Yaradılış, 39-cu bölüm hem 40-cı bölüm. İosif hem Potifarın karısı. İzmaillılar İosifi götürdülär Egipetä. Orada onu satın aldı faraonun bir adamı, koruyucuların başı egipetli Potifar. Saabi İosifländi, da onun işleri islää gidärdi egipetli çorbacısının evindä. Onun çorbacısı gördü, ani Saabi İosiflän hem ani O yardım eder ona, uuru islää gitsin herbir iştä. İosif kazandı onun hayırını da oldu onun izmetçisi. Potifar koydu onu kendi evinä hem bütün çorbacılıına buyurucu. O zamandan beeri, açan o koydu İosifi cuvapçı kendi evinä hem bütün çorbacılıına, Saabi iisözledi egipetlinin evini İosifin hatırı için. Potifarın evinä, tarlasına, bütün varlıına Saabi bereket verdi. Bu üzerä Potifar verdi İosifin elinä hepsini kendi işlerini. İmäk imeesindän kaarä egipetlinin başka hiçbir zaameti kalmadı. İosif gözäl hem kıvrak boylu bir adamdı. Birazdana çorbacısının karısı ona göz koydu da dedi: "Yat benimnän." Ama İosif inkär etti, deyip: "Çorbacım verdi benim elimä bütün varlıını. Kendisinin evdä hiçbir zaameti yok. Bu evdä bendän büük kimsey yok. Benim için hiçbir şey yasak yok, sendän kaarä. Sän onun karısıysın. Nasıl bän bölä bir kötülük yapayım, Allahın önündä günaha gireyim?" Potifarın karısı her gün hep savaşardı yanıltmaa İosifi. Ama o kayıl olmadı yatmaa onunnan. Bir gün İosif girdi çorbacısının evinä kendi işini yapmaa deyni. Evdä başka kimsey yoktu. Potifarın karısı, tutup İosifi rubasından, dedi: "Yat benimnän." Ama İosif, kendi rubasını karının elindä brakıp, kaçarak çıktı evdän dışarı. Gördüynän, ani İosif kaçtı, brakıp rubasını onun elindä, karı çaardı çırakları da dedi: "Bakın, bu çıfıdı getirdilär burayı, ani o bizi gülmää alsın. O geldi benim yanıma da istedi yatmaa benimnän. Bän üüsek seslän baardım. İşidip, ani bän baarêrım, o braktı rubasını da kaçtı dışarı." Kocası taa evä gelincä, o tuttu kendisindä İosifin rubasını. Kocasına da hep ölä annattı: "O çıfıt çırak geldi yanıma. Sän getirdin onu burayı, ani gülmää alsın beni. Açan bän giriştim baarmaa, yardıma çaarmaa, o braktı rubasını da kaçtı evdän." İşidip karısının annattıklarını: "Te ne istedi yapsın bana senin çıraan", İosifin çorbacısı üfkelendi. O buyur etti tutsunnar İosifi da atsınnar zındana, orayı, neredä tutardılar padişahın kapancılarını. İosif zındanda. Bölä İosif düştü zındana. Ama Saabi onunnandı. O yaptı ona iilik. İosif kazandı zından başının hayırını. O verdi İosifin elinä hepsini kapancıları. İosif bütün zından işlerinin cuvapçısıydı. Zından başının da hiçbir zaameti yoktu. Çünkü Saabi İosifländi da yardım edärdi ona herbir iştä. İosif açıklêêr kapancıların düşlerini. Biraz vakıt geçtiynän, Egipet padişahının şarapçısı hem padişahın ekmekçisi kendi çorbacılarını, faraonu gücendirdilär. Faraon üfkelendi bu iki yakın adamına, baş şarapçıya hem baş ekmekçiyä. Onnarı koruyucular başının evinä kapattırdı, kär o zındana, neredä kapalıydı İosif. Koruyucular başı koydu İosifi izmet etsin onnara. Geçti biraz vakıt. Bir gecä ikisi dä, faraonun şarapçısı hem faraonun ekmekçisi, gördülär birär düş. Herbiri kendi düşünü gördü. Herbir düşün kendi açıklaması vardı. Sabaalän geldi İosif da gördü, ani onnar raatsız. "Neçin sarkıtmışınız suratınızı?" sordu İosif faraonun bu adamnarına, ani kapalıydılar İosiflän barabar. "İkimiz dä düş gördük, ama düş açıklayan burada yok." İosif dedi: "Düş açıklamaa Allahtan diil mi? Annadın bana düşlerinizi." Baş şarapçı annattı: "Bän gördüm, sansın benim önümdä bir üzüm çotuu. O çotuun üç çıbıı vardı. O çıbıklar başladılar büümää, çiçeklendilär, sora oldular salkımnar. Benim elimdä dä faraonun çölmää. Bän kopardım üzümneri, sıktım suyunu çölmää da ikram ettim faraonu." "Senin düşünün açıklaması budur," dedi ona İosif. "Üç çıbık üç gündür. Üç gündän sora faraon seni genä üüseldecek, koyacek eski erinä, da sän genä olacan şarapçı, dökecän onun çölmäänä şarap. Açan senin işlerin doorulacek, aklına getir beni. Yap bana bir iilik. Annat benim için faraona. Kurtar beni buradan. Çünkü beni, kavrayıp, zorlan getirdilär çıfıt tarafından. Burada bän yapmadım bişey, ani o iş için beni atsınnar zındana." Baş ekmekçi, işidip sevindirici açıklamayı, dedi: "Bän dä gördüm bir düş. Sansın benim başımda var üç sepet. En üstteki sepettä türlü tatlılıklar, ani pişiriler faraona deyni. Kuşlar başımın üstündeki o sepettän iyerlär." İosif ona bölä cuvap verdi: "Bu geler şu annamaya: üç sepet üç gündür. Üç gündän sora faraon seni dä üüseldecek. O seni bir aaca asacek, kuşlar da senin güüdeni gagalayacek." Üç gündän sora faraonun duuma günüydü. Da hepsinä izmetçilerinä o bir büük sofra kurdu. Hepsinin önündä o günü faraon kapandan çıkardı baş şarapçıyı hem baş ekmekçiyi. Baş şarapçıyı onun eski erinä koydu. Da o genä faraona çölmää vermää başladı. Baş ekmekçiyi dä astırdı. Hepsi oldu İosifin açıklamasına görä. Ama baş şarapçı aklısına getirmedi İosifin yalvarmasını, unuttu onu.